حالیہ بارشوں سے مستونگ میں سیب کے باغات کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا ہے۔ تحصیل دشت میں گونڈین تا مرو وسیع علاقہ 4 ہفتوں سے پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ علاقے میں وسیع پیمانے پر زراعت کو نقصان، باغات اور کھیتوں میں کئی فٹ پانی جمع ہونے سے کھیت کھلیان تباہ ہو گئے۔ حکومت آن انت مطالبہ کینہ؟ نقصان اسے اللہ نا کنڈانے بس تو غٹ ئنا، بہرحال ننا خس ہمو ٹائم اسے آ کس اسے سنبھالیرہ ہم بھلو گڑاسے۔ تقریباً دا ایریا ٹی 25 سے 30 بورنگ ئسر، او غٹ دڑارک۔ بقایا سیب میب انت اس ئسر، تقریباً کل ہنارک۔ ایلو ہم مخلوق ءِ بھاز نقصان مس داڑے۔ مکانک تا دڑنگارو، گڑاک تا ہنارو۔ بقایا سرکار نا کنڈ آن تو داڑے ہچو ہندنو تعاون اس ہم متنے، نہ کس اس بسنے، نہ کس اس حال کرینے، نہ حوال کرینے۔ دیر آن پد داڑے تقریباً ہننگ بننگ نا ہچو نظام اس الوکہ۔ تقریباً دا علاقہ ٹی داسہ ہم 10 سے 12 فٹ آن زیادہ دیر سلوک مسنے، اور داڑے مثال ہرا مزدور آک، ہرا لیبر آک کاریم ماریم کریرہ، اوک ہم ہنار نرار، اور ولدا دون تیٹ ہرا کہ ننا بورنگ آک اسرہ، اوتے ٹی ہم دیر ہنانے۔ انتہائی بھلو نقصان اس ننے مسنے۔ درخت آک ننا دیر ئنا وجہ غان دیر سلوک اٹ تا خشک مننگ ءُ، کس اس بھئی ننے سنبھالپک، کس اس کشپک دیر ئے تا، ننا تو تباہی مس ننا۔ دا باغ تے ہر کل تا دیر ئٹی ڈبارینگوک ءُ، ٹھیکیدار ہنا، زمیندار ہنا، کئی مزدوک تا روزگار ہنا ہنداڑے، گڑاس تا کسکر، لیکن کس داڑے بتوک۔ اور ننا بھلاک الیکشن نا ٹائم آ بریرہ، لیکن ایہن انگا ٹائم آ، دا ٹائم آ، مصیبت نا ٹائم آ خننگپسہ۔ بایدے اوتے داسہ حق مروئی ءِ کہ بریر، داڑے ننا حالیت ءِ ہریر، ننا مجبوری ءِ ہریر، ننا بے وسی ءِ ہریرک۔ پورا زندگی ہندا درخت آتیٹ، ہندا باغ تیٹی نن خرچ کرینن، لیکن حالیت تا دادے۔ ہزاروں ایکڑ پر محیط سیب کے باغات خراب ہو گئے۔ سیب اور دیگر پھلوں کے باغات کے ہزاروں درخت پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ علاقے میں سالانہ اربوں روپے کی پھل اور سبزیوں کی فصل ہوتی ہے۔ دہائیوں پرانے زمینداروں کے باغات خراب ہو کر اربوں روپے کا نقصان ہو گیا۔ باغات میں سیب کی تیار فصل بھی برباد ہو گئی ہے۔ فصل کا ایک بھی حصہ باقی نہیں رہا۔ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔